Maannalu aallakaatiligarput qulequtaqarpoq nuannaarnermi aliasunnermilu eqqaamasaq. Taanna 1971-imi decembarip ulluisa 28-anni aallakaateqqaarparput. Ukiut nikilerneranni aamaarutissiorfik Qullissat pillugu tusagassiaq. Aaqqissuisoq Hans Hansen. Aallakaatilerparput nuannaarnermi aliasunnermilu eqqaamasaq. Ukiut nikilerneranni aamaarutissarsiorfik Qullissat pillugit tusagassiaq Hans Hansenimit. Qullissat illoqarfiup ukiut 50-inngunngilaaluunniit tassa inuerutilerpoq. Qullissat pileqqaaramik tassa inui massakkutut inngillat sulisut tassaanerupput Qaarusummi sulisut. Kisianni aasat tamaasa silami sulisarput. Imaanngilaq massakkutut immikkut silersuisartoqarpoq, taamanikkut taamaattoqanngilaq. Massakkut aamma Elværkimi sulisorpassuupput aamma massakkut naamik. Taamanikkut Saffiorfimmi taakkua kisimik immaqa. Taamanikkut taakkua kisimik ukiut tamaasa Saffiorfimmi suliffik ingerlattarpaat tassa inuit pingasut pingasuunngikkunik sisamat. Ukiut siullerpaat pingasuinnaagutta tassani. Kisianni taamanikkut aamma Elværkeqannginnami Elværkimi sulisoqanngilaq. Aasakkut soorunami illuliorneq ingerlattarpaat taama illut ikitsigimmata qisussaaleqigaluaqalutik niuertoqarfinni tamaanga qisunnik aggiussuillutik aamma umiatsiarsuaannarnik aggiussuisaramik assorsuaq pilaarnartarami utaqqinartarluni appanik qeqertarluarmik Aasiannik immaqa Ilulissanillu. Taamanikkut qisunnik aggiussuisarput Qullissat immikkut tamakkuninnga tikittoqartanngikkallarmata. Taamaattumik inuit aasakkut Qaarusummi sulisut tassa suliarinerusarpaat illuliorneq aamma issuneq qarmalli tamakkua qarmaqqillugit oqorsarlugit tassa suliarisarpaat aasakkut. Taavalu ukiukkut ukioraangat aamaarutissat tamarmik aallarsimaleraangata taava Qaarusummi pulasarput tamangajalluinnarmik. Taamaattumik taamanikkut oqaatigisinnaavugut inuit sulisinnaasut tamarmik Qaarusummi suliffeqartut. Immikkut sulisunik naamik peqanngilaq. Maskiinallu atortuunneqarpiaratik. Maskiinaqanngilaq. Taamanikkut uagut Saffiorfimmi sullivitsinni tukkariaqarput ataatsimik niuinnatta tassa tukkariavik. Iluamik taajugaq tukkariaq tukkaannarlugu ingerlatitaq. Qillerussuaqarpugut ataatsimik aamma assaannarnik kaavitillugu. Supooruteqarlutalu aamma nuttuinnarlugu. Supoortanarsuaq. Tassa kisimi maskiinagut allamik aamma maskiinaqanngilagut. Aamaarutissat qanoq ilillutik piiarpaat? Ikuttaat qilleraalutillu. Tassa ikuttarsinnarlugu aamaarutissaq qaarutsersinnarlugu ataatigut. Taava qulaatigut qillerlugu nakkartittarlugu. Taamaalilluni piiarpaat. Taavalu qamutinut ikigunikku namminneq kaassuaannarlugu silamut annissortarlugu. Taamanikkut qaarusugisaat aamaarutissaat kusanartorujussuuvoq tassa massakkut Saffiorfiusup timaatungaaniippoq qaarusoqarfiat taamanikkut. Illuni taamanikkut kujallersaasoq suli ininngitsoq sanasoq uanga tamaanga pivunga tassa massakkut Elværkiuvoq taanna. Tamanna eqqaa illoqanngilaq taamaallaat tassa Saffiorfik taanna mikisunnguaq. Sannavinnguarlu mikisoq. Taakku kisimik tappuaniipput ilaat tamarmik soqanngilaq. Unnukkut suliartussalluni kisimiilluni imaluunniit ullaarorluni saffiorfimmi suliartussalluni inuusuttuulluni quilertanartorujussuuvoq tamaanga illuarluni. Inoqannginnami illoqarani kuurukassaq tassa taanna illoqarfiuneruvoq. Tassa tamaaniippoq illut uanilu massakkut Arakiusi peqqaani niuertoqarfeqanngilarluunniit taamanikkut. Tassa pisiniartarput illu atanikerlummik, atanikerluk misissoramikku illugisaa nuutaq. Amittoqujorsuaq, takisoorsuaq, tassa tassani pisiniarfiuvoq, silataata tungaanut orsupajunnik nalinginnaq imaqarluni qitittarfiullunilu. Andreas, tamanna nalunngilaa? Taa, nalunngippallaaqaaq. Juuat, killerpaat taakkua illuliorfigineqalerami qanoq illut amerliartulertortigaat 1936 kingornatigut? Amerliartulertortorujussuupput, tassami inuit illussaaleqisorujussuugamik taamanikkut. Assorsuaq illuliortiterput, pingaartumik immaqa suli amerliartornerusagaluarlutik qisuit tamakkualu illunut atortussat pigineqaraluarpata. Tassanngaannarsuaq amerlinerat oqaatigineqarsinnaavoq tassa 1939, 40. Joo. Marmorilik atorunnaarmat sorsunnersuaq pillugu. Taavani illut tamaanga nutseramik inuillu. Tassa tassani assorsuaq Qullissat innulertorput. Naa, taamanikkulli 1900 tamaanga peqqaarninniit tassa amerliartorusaartuaannaraluarlutik. Assorsuaq amerleriarput taamanikkut ukiut taakkua qassikkattaannakkut. Nutseralillaramik illussaa piareersimanatik. Ilaana piareersimanatik. Marmoriliummik pigisai tamaanga nuupput. Illut, illorsuillu. Qanoq isillugu assartorpaat? Umiarsuarmut tamaannaassorpaat. Umiarsuit tamaannaasikulavallaa. Tassa umiarsuaaqqat. Qitaluarfillalu allaat Nuup umiarsuaaraa taamanikkut ikiuulluartorujussuuvoq, Knappemøse Nuummiikkallarami. Aasiaallu umiarsuaaraat. Uummannallu umiarsuaaraat. Tassa taakku assartortuunerpaat tamaat. Immaqa Qitaluaq tamaannakulaartuuneq. Taakkulu illui napparneqarpat tamaat Killerpaani? Suu. Ukua taakkuusoraluit maannakkut Qullissarmiut nutsaaleruttorneranni illunnguit piiarneqartut. Marmorilimmiut illuinik taaneqartarsorigit. Tamakku uingasut. Qutsiartumiittut. Tamakkunani illorpaalunngoreersimassapput Marmorilimmiut nuummata. Killerpaani illorpaalussuanngoreersut Marmorilimmiut tassa nuupput. Marmoriliup illuisa kingornatigut immaqa illuliaasut, tassami 50-it kingorna illuliaasut taakkua, Ilulissatimi illuliaasut taakkua pinngikkaanni Marmoriliup illui amerlaaluttorujussuit taavanngaanniit imaattoq. Nutsusigunaq. Tassa massakkut nuuttunut karsiliaraat isaterlugit. Taamanikkut nutsermata karsiliussipput naamik. Marmorilimmiut maanga nuunnerat. Naloorlu aamma Qaarusummi sulisut amerliallapput soorunami. Soorunami. Qaarusummut amerlanerit Marmorilimmi sulisut aamma Qaarusummut nuupput. Kisianni tassa taamanikkut Qaarusuk ajornakusoortunngorami, Qaarusuk ingerlataat kujammut ingerlasoq Qaarusuk ammut amaruutissaq ilaarlugu ingerlagami. Ima iluanut pisoorluni immattoorami. Taavalu massakkutut pumpini peqannginnami taava ajornaqimmat tassa ingerlugu qivappaat. Taavalu taamaalimmata amaruutissami allamik ujarlerlutik ammaaniarsaripput. Taamaattumik Marmoriliup inui taamanikkut iluaqutaasimasaqaat tamaanga nutsermata. Taamaalillutik Qullissarmiut inoqutigiiaartunngorput ukiullu ingerlaneranni kinguaassiorlutik amerliartuinnarlutik. Tukinnassanngilarlu ullumikkut eqqaamasaqartoqassappat qanga pisimasunik, soorlu Hans Munk eqqaamasaqartoq. Aamma sanasoqaratta naalanngitsipilussuaq. Lindbergimik ateqarpoq. Nukappiakasik. Qallunaarpalunnermik qaamasuppilu quusakasik. Naalanngitsisualut inunngaasiit qiimajoqiinnartoq. Uunartumit tikittaramik sikuusimaleraangat aamma Ole Lindhardt ateqarpoq. Piniartunnguaq nuliat pikkorissorujussuaq. Illunnguaq tikittariaqarpoq eqqilu aali asimioqarfiaraannguaq Ujarasussuup kitaatunginnguani. Eqqiluilluinnartoq ilanajoruminartoq. Taava suusimanerpaana taanna qallunaat naalanngitsisuluttoq. Utersiisaqanngitsut upperniutinut qanoq uqassaguniluunniit kanngeqqasaaruteqanngillat. Tassa Ole, taanna Olekassamik taasarparput. Saffiorfikassamik iseraangat. Imanna perleqqujatigigami. Ilaanni tassa Olekassaap siuartungaani seeqqorluni. Tassa qinusuusaartarami assorsuaq. Naalanngiivilluni naalanngitsikkasik taanna. Lindberg. Lindberg. Sunaaffa aamma kingusu annaatissallu. Qajapajoqaallarmami. Killerpaammi inoqanngilluinnarallarmata. Innaasoqassaammi kangiatungaa imaappoq. Tassunga kusinikassamut iterliumaarninnguulluni. Tassa qanga itsaq miterpassuarnik ingerlaartuni ullaakkut qaammanngitsoq ingerlaarfiusartoq. Tassa takanani mitinnguani orliliunngitsoq immaqa tallimat simalluunniit tassa kapussisukassaallugit sissammi qimannagu. Takananngaanneermata seqqorpakka. Marlunguuna karlu aappaa uumasoq aasus sakasigun taanna anniaqqilisut tamaat. Tiguakkut kangimut qiviaallaam qajapilussuaq. Naamik maliarpalaannguamik angittalaamik tikiunneqaruni mamitariaanneq. Aa, kuilaantaamortarpuita. Puseriaanneq. Seqqorpallat periallaak qaannamut. Taakku ussiussannguakkaana tassa isserfimmi aaqqissorlugu. Ila nillerpallammi tusaanerpui qajaataa. Soorunami tamaviat kangimut aallarpunga ila qanoq sukkaatigigalugu tassami tamaviaartukassaallugu tappavaa ingerlavugut. Periallaakku masiat nuiallaramik inuup sima. Qajarlu pusingasoq takullu. Kikkuusiinnaq nalullugit sunaaffa taakku. Tikinngitsiarlugit periallaakku. Ilami quianaq, quianarpormi. Erussaartugut tassami qaqortunnguakuluan tallintaasannasukat. Erussaartuinnarsuugami tassami soorunami kingusimagami. Nisimasian pisimooq tassalu suaartaartuaviornera taamak periallaakku aammalia aaqqatikas tuttukas. Sunaaffa illuatungaani aaqqata. Tiguakkut masimaqaaliua. Ajornaqimmat kapussikkakku. Tassaana oqaluttartoq nammineq kingugaluaruniluunniit nalussinnaagami sapernanngilluinnartumik Qallunaannaani alliartuaramilli nalunnguartartullu ilikkarsimavoq sunaaffalu nalussinnaanani Qullissat killerpaat avatinnguat. Kapussikkakku niisi avataqartoq. Siullermik periallaratsigu. Tassa aalisaatikassanik nassarsimavaa. Niukassammigut qilersorluni aalisaatikassamik killoqqaaratsigu tassami qajarsuarmi atagami taanna aalisaatikasik. Killuatsigu takanuuna uppataasa naavisalu akornisigut avataqillukkatsigu. Naamik maliarpalaartoq suunngikkaluartumimmi. Tunumut aallarpassuarmulluinnaq qajarsuaq qimallugu. Sissami pissukkatsigu. Ila annakkuummiarmi qularnanngitsoq. Naqatutigamiuk pagallallunilu tassami immamiikkami suli. Lillertukasiulluni. Immaqa isumaliup isilersuarmut nakkalerlugu qaqikassappoq. Oqarfigigaluarpara aamma uanga immaqa sanasoq kamitit piissanngilat aamma una siuaarlullu ujaraaluinnagami kangisut sugami illukassaataanni. Periallaarpoq kammini eqqaaq. Tassami pitsaalluarunnaartoq tikissimavoq. Kangimukaata qajartortukassaata tamugakkut tulakkatta. Assummi isumaalugalugu taamanikkut qanoq ateqarnerpa kiffaraa. Equnniumut taasaqqooqaaq arlaanerpaat kiffarigaat. Isilla. Una takkusoq tassami soorunami qallunaagami siniffatoqaami naamik ininnguamik kisuaraqqinnaannguugami tassa tamarmik taamanikkut taamaakka. Allarulaaruni. Kisianni pitsaasunngikkaluarluni aperaameriarput naamik. Qiviarlu oqarfigimmanga: Suuteqarpa, rummiuteqarpa? Oqarfigaanga: Ilaanni tappikappeqarpunga, ilanngalaarsimut tappika. Tassami artornartukasiit immaqa qimappara. Hansersuaq suleqatitit qallunaat Qullissani sulisuusarsimasut ikittuujunnaarsimassapput. Ilaanarujussuaq, kisianni tassa aana pingaarnerpaartaat Sisusiista. Ukiut qulit saffiorfimmi suleqatigaara. Taamanikkut aamaqqiiviinerni pititsisarallaarta, svejserut atunngilluinnarallaartigut. Tamakkununnga ilikkaleraluarsimavakka. Ukiut qulit taanna naalagaalu suleqatigisagut pikkorissorsuagut. Qullissat illoqarfiup ukiut 50-inngussanngilaaluunniit tassa inuerutissaaq. Ukiut taama amerlatigisut ingerlaneranni arnat angutillu sulilluarsimasorsuit eqqaanianngitsuugassaanngillat. Eqqaamasaqartoqarpoq nuannersunik taakkununnga tunngasunik. Maanna kingumut Qullissat tikikkaanni illorparujussuit inuerussimasut suliffiit matoorarneqarsimasut. Taava Qullissat ingerlalluaruttulermata pisimasut eqqaanianngitsoorneq ajornaqaat. Taamaallaat illorsuit suliffiusimasut matoqqasut silataanni qeqaannartariaqarpoq eqqarsaatillu ingerlaartillugit. Sunaaffa Qullissat aamma silarlersinnaagaluarpat? Suu. Malik. Aamma silarluttarput. Iggersinnaasoq sunaaffa. Suu. Kisianni soorlu anoraa inoriaqqulersoq. Suu. Massakkut suli mallertarfia tikinnginnamiuk iluamik mallinngilaq. Aatsaat. Taamaakkunimmi aamma inoriaqqoruni pitsanngoriartuinnassaaq. Ulloq ataaseq silarlukkuni silagissaaq. Suu, silagissisarpoq tassa. Silagissiartorneq ilaaginnarlugu tassa manissiartortarpoq ima. Sissaq qanittunnguuarput Qullissat illoqarfiata kujataatungaani. Sulliviit saffiorfik sannavik aamma ilviakkeqarfik qanillattuatsigik. Tassulu taakku illorsuit aamma uutissarsiorfiup tungaanut illorsuit kingulliit. Sissaq qanittualaakisiuarput taamaakkami aamma mallernera. Sissaq manissuinnaq mallerfigigamiuk tusarsaalluarluni. Johan Langelu saffiorfiup silataaniippugut, Johan Langep saffiorfik nakkutigisarimagu. Illorsuit pisoqarpaseqaat qisummit sanaat saffiorfik sannavillu. Qisummit sanaajupput saffiorfittaaq una supportulik cementimik sanaajuvoq. Illorsuit ukua pisoqarsuugunartut saffiorfittaaq taanna qanoq pisoqaatiginerpa? Saffiorfittaaq taanna kingulliuvoq, isumaliorpunga 49-50-ikkut eqqaani aatsaat inertoq taanna una ammarlugu. Sumi saffiorfeqaraluarpisi? Siullermik ikani saffiorfeqaraluarpugut. Massakkut biilimik iluarsaasarfigaat allillugu. Tikkuarpat ilviakkip sanianiittoq. Suu. Illorsuakka taannguaq qaliapukkitsoq, aappaluttumik qalipaatilik, tassa taakkua illorsuit qanillattukkakka tamarmik aappaluttumik qalipaateqarput. Una saffiorfittaaq supportulik cementiusoq qaqortuulluni. Taakkumi illorsuit allat pisoqaanersut, soorlu ilviakki siornatigut aamarsuartortuusimagaluaq maannali uuliatortumik maskiinalik, qanoq pisoqaatigaa? Ilviakki taanna 1929-mi tamaanga pivunga toqqavissaa salagaat. Taava kisianni kingornatigut allivaat angilinngorlugu. Taavalu 1930-mi taanna ilviakki atulerpoq. Siullermik dampemaskiinap ingarlua. Massakkut kiassaateqarfiga taakku illorsuit tamarmik. Ilviakkimiittoq. Ilviakkimiittoq. Taamaakkunik pisoqarsuarnik suli ingerlapparsi maani sulineq. Tassami taava. Soorlumi saffiorfimmi sakkut atukkasi. Qanoq nutaaliaatigaat? Saffiorfimmi sakkut atukkagut. Isumaliorpunga amerlanerit sorsunnerup kingorna aatsaat pisaralugit. Kisianni tassa una atukkariaateqarnikuuvoq ataaseq qaammappaa 1930 tikeqqaartoq. Soorlumi una saffiorfittaani supoortoq atugarsi aamarsuartortoq. Allani illoqarfinni taamaattunik takussaasuarutinnguatsiarmat suli atorassiuk. Tassami sakkunut aamaqqigasanut taanna atorparput aamarsuartortoq supoortoq. Tassa taannali illorsuarmi taamaattumik supooruteqalerpoq. Siullermik supoortarpugut nuttuinnarluta. Maannakkumi? Maannakkut tassa aana imaattumik killoriinnarani ingerlavoq supoortoq. Ila aamarsuit iluaqutigalugu. Aamaruutissat taama aamaruutissat, suu, aamaruutissat. Tassa tuluit aamaruutissaat tassa atortarpugut. Taama aamaruutissanik pissarsiviulluartartigu aamma kisianni tuluit aamaruutissaat tikisillugit. Tassa tikisittarpugut kisiannimi suunngitsut massakkut atorpiarneq ajornanngilaratsigu tassa sakkunut oqarulumi. Kiinnangasatsinnut aamaqqigasanut taamaallaat atortarpugut. Qullissani saffiorfik pinnavillugu tuluit aamaruutissaat tikisittarpisigit? Suu, tikisimilertarpugut, qinnutigisarpugut, suunngitsut puut 15 eqqaannaa ukiumut atortarpugut. Ullumikkut Qullissaniilluni illoqarfiup amiakkoriligai qimerloortillugit allamik eqqasuunnaarneq ajornarsisarpoq. Kisianni tassa inoqutai saallugit oqaluttuaqqullugit. Qanga qanoq ippa? Susarpisi? Amerlanertigut qanga pissutsit nuannersui taaqqajaasarpaat, tamanna tupinnanngilaq. Ajuusaarnerup nalaani suna nuannersoq eqqaamasaq nuannersinnaasoq ingalluni piuminarsisarmat. Soorlu ukiut assigiinngitsumik ingerlapput ila nuannersortaa ila. Tassa Killerpaat taamanikkut illoqarfissanngorput. Kisianni niuertoruseq ataqqinartorsuaq Ludvig Geisler. Tassa soraarninngorluni Qullissannuuppoq. Killerpaani illoqaqqaartut ilagaat taanna, taannannguaq asanartoq. Takussagimmi taamanikkut utoqqaq pitsaasusia. Tassa tamakku nuannersuupput. Ullaakkut nalunaarsissamasaniani ilaanni pisulooragama akkusin. Illumi saanut pilluni silagis tamassa saamissuarun. Tamassa sanasoq. Utoqqasinnartuussanngitsoq. Aamma tassa katersortarfinnguaq piileratsigu. Tassa qanoq akeqarpa, katersorfiaasusun qaangerlugu akeqarpoq. Kisianni nammineq tamatta naalagaaffimmi sumilluunniit ikiorneqaaq, tassa kisimi nassiunneqaqisuit, tassa kisimi ikiuutaa, tamaat akilerparput. Taama eqqisittartorsuugallarata katersortarfimmi, tassami uanga pisortaagama naalagaagama. Isornitsi oo. Ilaami ajornaq. Tassami, taama eqqaamasallit Qullissarmiut amerlaqaat. Nutsugiartartutoqaq Martha Geisler pulaarlugu ilaanni oqaluttuarpoq. Uuma Qullissarmiut qimmattaattorsuugaluarput Qullissat illoqarfiulluarallarmata. Ila, ila. Nipilersortuusarpit? Ilaasarpit? Aansersuup ilaanni itigartillaaraangatsigut tassa naneruutinnguani imaattoorta. Tassa isumaqatigiinnarta. Tassa. Uanga Slottiminngaanniit atortarama tassa. Manna orkester. Tassa. Nutsugiaatigalusi? Tassa, tassa atortarput tassa. Iluamik. Nuannertarpoq. Slottimi qittattaassi. Slottimi uanga kiffaangama. Ia. Naana, isinua kisin. Aa. Amnik naana. Taava aasarpaatsit. Ia, ia. Qittatilissaa. Tas nammineq uanga atortarpunga tas. Tuiupallak. Tuiupallak, inipallak tas. Ammut. Aa, soorlu asuli ingileeraq. Nuanneq. Taava katersortarfimmut. Katersortarfimmut tas. Iserni ataasiiva. Ian uanga 5 kroner tas pissarsiassara. Nuannillaaq. Naami taamanikkut imerta. Simertaanngui suut immaqa uffa. Taamanikkut aamma imertartorsuuvoq. Ajorpallaanngilaq immaqa ila. Ukiut ingerlaneranni Qullissarmiut allamiutulli aliikkutarittartorsuusimapput, tamanna Ante Nielsenip nalunngilaa. Ilisarisimalluarparput Ante Nielsen Qullissani ukiut ingerlaneranni politikeriulluarsimasut ilaat. Ilaanni najorparput inunnik arlalinnik tusarnaartoqarluni aliikkusersuisoq. Mannalu tassanngaanniit pisuuvoq. Aamma ataasinnguaq atorsinnaavara ila. Tassaakkua maanna aalakoorujunnik nuannarigai inuit ila. Qangarsuarlaani ileqqorsuutaavoq aalakoorneq. Kisianni una ileqqorsuut tamarmik ilikkaraluarunikku aalakoortoqassagaluarpoq. Tassa taallaqarami aatsaat kingullermut ila. Taava nalliuttorsioruni. Aa, kingullermik taamaaliumaarpoq. Taamaaliorta inuit tassa toqorassappat suli aalakoortoqanngitsut ila. Taamasuarfigisarpara uanga. Aa, nipeq sukkatilaarallarlaa. Aa, naamik nipeqanngilaq. Tukeqqaarlugu. Illarnermi sannaartut. Massakkut immaqa nuannarniarit, qaa, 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 imertarniarit, qaa, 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 nuannarniarit. Kingullermik nallerpaat imertallassuugut. Massakkut immaqa nuannarniarta, kingullermik assorsuaq nuannaattassuugut. Qaa, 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 nuannarniarit. Kingullermik tulliani nuannaarumaarpusi. Qullissat akianiippoq Nuussuaq. Taassuma ilaa nakkaasimaguujoq qanga amiilaarnartumik Qullissarmiunut kingulilimmik. Unnia, Hans Munk. Ja. Qanoruna pisoqarami? Ukiut arlalissuanngorput. Ilaana. Tamatumuusiuutaman pinga. Tassa Nuussuakkulluni uiaraanni sumiissusia erseqqissumik oqaatigitsiarlugu taanna. Tassa Nuup Qiterliup taama ateqarunarpoq. Taassuma qulaani qaqqarsuaq qaarsimavoq, tassaammat oqaani qaarsimavoq, tassalu malissuaq tassannga pinngorpoq. Ulluunaani pisimava? Ulluunniit pisimavoq. Tassalu ajunaartoq taanna. Unnukkut tikiuppaat takuniaasut taakkua. Johanne Lange, tassa taamanikkut taagunnarpoq. Kinaana ajunaartoq? Thomas Fleischer. Tamaani nuliannguaa tamaaniippoq. Eqqaaniilluni. Tassa qassuserigalutik. Taassuma sisoortorsuup ungasinngitsuani. Ungasissorujussuaq, immaqa miili marluk missaaniissaaq. Ila sakkortusimassusia. Takussagaanni ima sakkortusimatigaaq, ujarapiluunersuit tappavanngaanniit qaqqamiit sissaq tikillugu nakkartarsimapput. Qullissaniit tassunga sisoorfimmut ingerlaniassagaanni qanoq sivisutigaami taava? Qimmit assersuutigissagukkit immaqa nalunaaquttap akunneri marluk sanianiissaaq. Toqqaannarlugu akimut ikaaqqaarluni takanunnarniaanni, kisianni akimut ikaariarluni takanunga sinersussagaanni sivisulaarpoq. Taamaattoq taama ungasitsigisoq Qullissani malissuup angusimavaa. Ilaana soorunalimi. Ilaana angusimavaa. Tassalu soorlu immaqa nalunngilat eqqaasinnaavara taanna Qullissani malorujussuaq. Ajunaartitaqanngilaq Qullissani, tassa umiatsiarpaaluit kisianni aserugavai. Malissuup taassuma. Kaninnguaq allaat Nunngarutsip kitaatungaani kaninnguaq allaat naalliutippaa tamaani uffa pujortuleerarsorlutik. Malissuup taassuma. Pakkasavissusi pakkasaramisi. Ilaana rujorujorujussuaq. Tassa juulugu pujortuleerannguaq kilersimasoq. Pujortuleerannguaq kilertarfiani. Naqqanut tulluni. Allaat uerluni. Ilaana pakkasaasoq sualuttoq. Ilaana tassami kiap takuaa tasanna nakkaallarmat. Kisianni immaqa takuneqatsiarsimavoq inuit ilaannik iseriaasa. Taakkuluunniit taku qassuserisunnguit ataata kitaat ataartaata ataartaanut taaneq. Kitaatungaani tassa kisimi malugisimavaat soorlu iluliaq, sunaaffa malissuup tamatuma ilai aanngartillugit ingerlanasorisaraat. Aammami ilai iluliarpassuit niffariussimavaat. Arlaqarlutik qassuserisut. Tassa sisamaallutik. Tassa ajunaartunnguaq taanna. Iaanilu, Tuppialu, Suinilu. Sisamaagamik. Tassa taavaniinneq sulipput. Qassutsianigaluit. Aamarsuarsiorfiup akilersorpai. Sulisutut. Tassami pinnanniartikkamikkit uagut inuussutissatsinnik. Taanna nakkaanersuaq. Isumaliortarpugulluunniit imaattoq. Qaqqaq nammineq qaartoq kassimik ila aamma kassilipilorujussuugami tassa taanna aamarsuaq pinngortinneqarneranik eqiterulluni qaartitsisinnaasorujussuarmut. Taamaattarmatami aamma. Kisianni sunaaffa pasitsaanneqarpoq. Tassa ukiorpassuarni tamakkumi aamma pasaltiugamik issimik issagissamillu tappariartuaarsinnaasunik tappavanngaanniit quppaqartarsimapput. Nalunanngilaq ukiorpassuarni ingerlasimasoq taanna sermeq nunap iluaniikkami alliartuinnarluni piffissaarulluni immaqa qaarsimavaa. Naalagarput kiisami taamaaliukajaarpoq. Uagut kassiusikkatsigu taama oqarpoq. Taamaattumik pinngorsimanasoralugu. Takugaluarukku ujarassuit tamakkua. Tappavanngarsuaq ungaseqaaq assakaassaguni sivisoorsuaq, kisianni tassa taassuma qaarnersuup avammut miloriussimavai assakaasinnaanngortillugit sissamut. Allaat tinittarnerup avataanut ilarsuit toqqartillugit. Tassami immaqa assakaasut imaluunniit miloriussai. Soorunami qaarnera tassani qanittumi inuup ataatsilluunniit takusimanngilaa. Pasitsaannerinnermilli oqaluttarpugut taamaassanasoralugu. Tassa taamaagunarpormi. Kisianni tassa una juaat Johan Lange. Tassa taavunnartippaat. Takuniaatillugu ilami ajorami. Annilaanganaqimmat. Taava unnukkut nunasarnaannguarluta alianaattoq kina annilaanganarpallaamik tusarnissamik isumaliorpa. Manippoq sissarput. Takananngaanniit periallaateqimmat aappalaartoq qiteqqusimasoq. Tassami isumaliuippugut tamarmik toqusimasut. Sunaaffa taannannguaq kisimi toqusimasoq. Ilakassaa annalluarpummi. Illoqarfimmi Qullissani tamanna Nuussuup sannaanut aamma eqqaanartuummat. Qullissani eqqaanaannanngilaq. Tassa akiatungitta uagullu taskumi nunatta tamavimmi pasaltiuvoq. Akileriippoq. Qullissat eqqaani taamatut pisoqartarnerluni, ilissi nunaqarfissi eqqaani? Nakkaalaartarpoq qaqqarsuagut, uagut annilaanganerpaam qaqqarsuagut ilaanni nakkaallasualuit nunaqarfinnguaq matullu. Taama tifasitsigisukasiugaluartoq nakkaanersuaqartarsimavoq. Kisianni Qullissat kangianiit ujarassuit. Itsarsuarli. Qularnanngitsumik. Taamaattumik ataatungersua sermiinnaavoq. Ujarassuartugaat. Qaavi ujaqqat. Aakkaamik nakkaasartut. Ukiut tamaasa soorunami qimusserfigalugu aamma qarsunniarlugu kiattaqartarpoq. Qimmiluttuulluni sualummi. Ukua pasaltiugamik kinernartupilorujorujorujussuusarami. Ukiorpassuarnigunarpoq kisianni kooqarpummi qaavatigut kisianni ataatungaa sermersuup ujaqqani akulissuaq. Nalunanngilaq ippassaq aatsaat sikkusimanngitsoq, tassa itsarsuarli nalunanngitsumik. Taama tassa tappavunga qaqqarsuarmiit tasamut atorsuupput tamakkorpassuit. Unalu qaarusuk aamarutissarsiorfik, sanavaat qaartiterlugu? Sanavaat. Taqqamungagatsiarlussuaq, sermimik naammattuaqartarnerlutik? Masannartorujussuulerpoq qaarusummi, masannartorujussuarmik oqaatigilerpaat. Kisianni aamma taanna sermersuarmik akoqanngilaq. Hansersuaq, ukiut ingerlaneranni aamarutissarsiorfik qaarusuk ajunaarfiusarpoq? Ajunaarfiusarpoq. Imaluunniit ilarpassui ajunaangajallutik tassami nakorsaqaratta. Soorlu nakorsaqanngikkaluarluni ilai annaasassaanngitsut annaaneqartarput. Kisianni ataasiunngitsunik toqusoqarpoq. Annerujussuarnikkut imaluunniit niaqqumikkut nakkarfigitinnikkut ajunaartoqartarpoq. Aammami tupinnanngilaq ajunaariarfiusinnaasut sissuitsiarsinnaagaanni soorunami allatut ikkaluarpoq. Mianersuatiutsiarsinnaagaanni ulorianartorujorujussuuvoq. Ulorianartoq tassani qaninnerugami. Ilaa qaninnerusutut ikkami. Tassami soorlu taama oqartarpugut. Taamaattumut tupigusuutiginngisaannut qaarusummi sulisartunnguit tamakkua ima isumaliorsinnaammata uagut sulliup navianaqaaq. Salluunngilaq taanna. Ilumorluunniit taamatut ippoq. Illoqarfik inueruttariaqalerpoq. Tamanna aalajangiussaammat inui nutsertariaqalerput. Nutsertitsinermi peqataavoq Qullissani socialmedhjælper Regina Møller. Nutsertut aallagartut soorunami allamik saaffissaqanngillat, uanga kisima saaffigiuartarpaannga. Taava illut utaqqisarfiit massakkut sisamanngorput. Taavalu ilaqutariinnut marlunnut nunaatsorsuusaat illut marluupput. Taavalu aamma ilaqutariinnut ataatsinut illut marluullutik. Kisiannili aamma nuunnialeraangata ilungersortaqaanga suliaqartarlungalu assut annertuumik. Tassa illut tamaasa piareersimasarakkit siniffii tamarmik ipiittuusaramik. Iserfissaalu suna tamarmi piareersimajuartarluni. Taavalu tikikkaangamikkit aamma atortaramikkit ilaatigut peqqissaarlutik. Ilaatigullu aamma suliassaarujorujussuanngorlugu illu qimattarlugu. Taavalu allatut aamma ajornaqimmat malittarisassaliugaluarpugut. Kimmeeqarfik ikiuineratigut. Allatut ajornartumik tassa nutsernermi pisortaasoq saaffigiuartarpara. Aammalu taassuma soorlu qanoq siunnersoraanganga taamatut ingerlatittarpakka tassalu qujanartumik. Suleqatinni isumaqatigineqarlunga tassa kissaataa tamaviisa piuartittarpakka soorlu amigaataa atisamikkut, imaluunniit allatigut, nunaqarfissaminnut pinissaminnut. Takussunarnaveersaarlugit imaluunniit nikanartinnaveersaarlugit aamma piniartaratta. Ukua taasatit illut utaqqiffigineqartartut qimaannagaallutillu aaqqissuutassanngoraangata, kiap aaqqissuunnera isumagisarpaa, socialmedhjælperip kisermaattarnerpaa? Tassa uanga taanna illu qimanneqaraangat, taava Kimmeri oqarfigigamiga siorna 69-imi ikiorteqartaqqullunga asaasussami. Taavalu tassa ikiorteqartarpunga tassani asaanermi. Kisiannili allarpassui soorlu atortorpassui oqoruteqaliit tungit qipiit allaaruterpassui tassa uanga kisimi angerlarsimaffinni suliarisarpakka, taavalu aamma ineraangata soorunami aamma tassa tamaasa takanunga angerlarsimaffimmut, tamakkununnga angerlarsimaffinni aamma piareerlugit iserfigineqarnissaanut. Qularnanngitsumik ilungersornartorujussuussooq nutsertut sapinngisaq naapertorlugu tamanut naammaginartumik sullinniassagaanni. Aammalu suna tamaat aaqqilluarniaraluarlugu, kisianni ukiumani soorlu nutsertaamik amerlatigitillugit. Aaqqissuussiniarneq akimmisaaruteqanngitsoortarnavianngilaq assigiinngitsutigut. Taakku ilaat taareerpatit ajornartorsiutillu taakkartoqalugit. Ajornartorsiornaqaaq taama nutsertut ingatseruttortillugit. Soorlu eqqaassagaanni oqartariaqarpunga qulit inorlugit maanngaanniit aallariuttarput ataatsikkut. Aatsaallu sitsequlinani ilaqutariit taama amerlatigisut ataatsikkut aallartimalisugaannarlutik. Tassa Paamiunukartut ilaqutariit arfineq-marluk. Taavalu ingerlaannavittumik aamma suliluunniit inuerutinngitsut aamma tassa isaajoralerlutik inissaminnik pillutik. Ilaqutariit attenit, tassa malinnavilluni qulinganut allarami arfineq-aappaanni qulinganut. Ila tassani ajornartorsioqaanga, ilumummi ima ajornartorsiortigisarpunga ilaanni. Unnuakkulluunniit sininneq ajortarpunga tassa tamakku ajornartorsiutaat soorluluunniit uanga nammineq atorlugit. Qanoq ilillunga iluarsarnissaa pillugu assorujussuaq ilaanni tiguartinneqartarpunga tamakku tungaatigut. Isumakulussanngilarsi. Inuit ilaat nuullutik Qullissaninngaanniit aallaaleruttortut. Sapaatip ilaanni Qullissani palasi oqaluttarfimminni taama erseqqissumik oqarpoq. Jørgen Petersen, sunaana najoqqutaraajuk? Isappaami trinitatis kingulliis 15-ianni evangeliu Matthæusip allagaani kapitel arfernanni evangeliusoq ataatsimut katillugu imaqartoq isumakulussanngilarsi. Tassuunakkullu Jiisusip erseqqissumik eqqartorai uatsinni inunnut ilinniarfissaasut timmissat naasullu taakkua siaruarterinatillu katersuinngitsut. Uagut taakkunannga pingaarnerugatta annerusumik isumakuluutissaqassanngitsugut manna ilisimagutsigu nammineq uagut pinngortitaasugut ataataqartugulli nutsatsinnilluunniit tamanik kisitsisimasumik. Taamaallunilu isumakulussanngilarsi massa inuunermi isumakuluuterpassuit pinngitsoorsinnaanngikkaluarigut. Taamaattoq isumakuluutit ataatsimit eqqissinneqarsinnaasut tassa Guutimik ataataqartutut misigisimagaanni. Soorunami inuttut qimassinnaanngilagut isumakuluutit pingaartumillu isumakuluutit maani siumortakkagut. Inuit maanimiutoqqat inuttut misiginngitsoorneq saperput. Nunaqarfitsik qimassagamikku nunaqarfinnullu allaalluinnartunut nuuttussaallutik, tusaamasatik ilaatigullu misigitsiartariikkatik pissutsit allaalluinnartut tikittussanngorlugit. Isumakuluutinik assigiinngitsunik inuttut nalaataqanngitsoorneq ajorput eqqarsarutta. Qanormitaava inuussutissatigut inuulerumaarpugut, illoqarnikkut inuulerumaarpugut, meeqqagut nunaqarfitoqqaanni allananeqarsigunik qanormitaava siunissaminni inuujumaarpat. Kiisalu uagut utoqqalisugut ullut nuannersut nunaqarfitoqqatsinni atortakkagut nunaqarfitoqarput qimakkutsigu inuusaaserlu allaalluinnartoq tikillugu qanormitaava atugassaqartarumaarpugut. Tassalu isumakulussanngilarsi qassaarpassuarnik soorunami inuttut taartorsiorfigisaratsigu taava aamma siunissaq eqqarsaatigalugu isumakulussanngilarsip nagguia sumiluunniit ikkaluarutta qimatsissanngitsutut aammalu qanorluunniit taarsiortigigaluarutta najuujuartutut. Tassa evangeliup oqaatigisaa ilissili taakkunannga pingaarneruusi sapinngisamik ullumi eqqarsaatigalugu oqaluussutiginiarsimavara. Taartuinnarmut isiginerup inuuneq nukillaariartortittarmagu kisianni isumakuluutiniluunniit sorsuttuarneq inunnilu toqqissuni aammalu isumakuluutissaqanngissutsimik oqaaseqartumut inuunerup tunngavippiaa eqqarsaatissiissutiginiaraluarlugu. Qullissarmiut nalorninartorsiortutut isumaqarfigaat. Una eqqaamallugu inuit palasi saaffigiumasarmassuk sumik ajornartorsiutiminnik eqqarsaatiminnik palasi paasiniaaffigisarlugu saaffigineqartarpit? Aap, qujanartumik ataasiunngitsunik saaffigineqartarpunga. Taavalu soorunami pisinnaasannguannik taamak misigisut ikiorniartarpakka. Aammalu sapinngisamik oqaluffiginiartarlugit. Tassa pinngitsaalisaasutut misigalutik nuuttussanngoreeramik. Maanilu taama ajunngitsigisumik inuuniareersimallutik. Aamma nuuffissaminni ajunngitsumik iliorfiginiarneqarmata namminneq nuuffimminni suleqataasariaqartut. Tassami suleqataaniarunik inooqataasutullu toqqissimaniarunik qularissanngimmassuk ajunngitsumik pineqarnissartik aammalu inuttut toqqissimanissartik. Nunatsinni sumiluunniit najugaqarutta qanittarparput imarsuaq inuuniarnitsinni ilagisutut qimassinnaanngisarput. Isigisarparput qatsungasorsuutillugu, misigisarparpullu malingi qaartillugit. Sissami ikkutta mallit sissamik errortuusutut pissuseqarnerat isiginnaartarparput. Angumasaat saleqqissaakkatut ittaraaq kusanarsilluni pinngortitaaqqaarnermisut isilluni. Ukiorpaalunni illoqarfiup inuerutilersup sissaa taamaappoq. Pinngortitaanini kingumut atiartulerpaa inuni qimagussortillugit. Ulloq nalliukkumaarnerpa inummik ataatsimilluunniit takkuviujunnaarnissaa. Kiserngoruukkumaarnerpat inuit illugisimasaat suliffiit napparsimavik, meeqqanut angerlarsimaffik, atuarfik, oqaluffik, iliveqarfik, inuillu sulerusussusermik pigisaqartuinnartut suliarisimasaat, aqqusernit, aamaruutissarsiorfik, takussutissallu allat inugisaminnit najorneeruttut. Tamakkuinnaalerumaarnerpat nunami tassani nuannaarnerup aliasunnerullu najortarsimasaanni. Aallakaatereerparput nuannaarnermi aliasunnermilu eqqaamasaq. Ukiut nikilerneranni aamaruutissarsiorfik Qullissat pillugit tusagassiaq. Qullissat oqaluffianni pattagissamik pattattuuvoq ajoqiuneq Ulrik Møller. Aallakaatitassiortuuvoq Hans Hansen.